ကျောင်းမှန်မှန်တက် စာမခက်။ ဘာအလုပ်ကိုမှ တစ်ဝက်တစ်ပျက် မလုပ်ပါနဲ့။ Assalamu alaikum, aññí onorár súñço bái Jonnatullah. Aziya dase onoráre kissú motivational hotá hoiyúm. Aziya dase aññí kissú fanír fúça loiyaré dase onoráre motivate goijjúm. Onorá video wa cúrur turi céc foijjonto saiba. Onorá diyan dóri añár uzu só. E video hás gorí ziín niki añár community mazé student ókkol asó. Becá becí student e dase añáre request goijjé dé, añára keéngorí study r uzu mon ditam. Añáráttu mon nozá, añáráttu iskulot zaite mon nohó. Hás gorí e video wa tuáñralla. E video cúndor gorí só. Eçé húdun faní loiyé onorá dekóra. Cúndor gorí buijjó. Eçé aññí bazuwar mazé faní, eppúça eppúça faní fálat táki. Zeén niki cúrur mazé ekkán hotá hoiyí, ကျောင်းမှန်မှန်တက် စာမခက်။ Fonnár mazé zudi sóiyi sóiyi zudi uçódde tákile, honó ottór mazé fonná doró noó. Onorá só, eçé aññí faní ókkol fúça fúça faní fálat táki. Eçé zudi fúça fúça zudi faní fálat táki dói tákile, e bazu honó ottór mazé cúaibó né, e bazu honó ottór mazé nucúaibó. Zudi tuñí 1 gónta baze, adá gónta baze, 1 din baze, 2 din baze zudi eppúça eppúça faní dói dói tákile, bazu ó dóde cúana táa zaibói. Aziya dase, hé mesal diyaré dase, tuáñre aññí kissú study r babote kissú hotá buzí, onorá diyan dóri aré só. Eçé zeén niki faní fúça dí, eppúça eppúça faní diyat táki bazuwá bíza táa giyé goi. Tar mane tuñí yián buzó, tuáñr brain oré zudi, tuñí zudi fottí din fonná zaziyaré zudi, fonná hín zudi buzí loó dói tákile, matá mazé asé hín góli góli zomibóu. Zodi sé tuñí 1 din iskúlot giyó, ar 1 din nózo, 1 din iskúlot giyó, 2 din nózo, hérimma goillé asé ziín niki tuáñr matá mazé accíl hín clear zaibói goi. Ziín niki fanír fúça diri gorí félailé ar fúça zibá niki bazut asé íba cúai zagói. Tuáñr matár brain ot asé héndikka. Tuáñr gín, añár gín, beggúnor gín héndikka. Ziyán niki añár gónzeng accíl, gónzeng yían óilde ကျောင်းမှန်မှန်တက် စာမခက်။ Zudi tuñí fottí din fonná tuçódde tákile tuáñlla bóli honó ottór mazé fonná doró noóibou. Tuñí zudi 1 din zaiyaré 3 din iskúlot nozo, tuáñr brain or mazé ziín niki accíl hín fanír fúçar dhikká dase cúai zaibói goi, óitobá tuáñrttu fora zaibói goi. Hétolla bóli mor student báiyain ókkol, e video wa onorálla cúndor gorí só, keéngorí aré mon lagabá dé study r mazé. Onorá student ókkolé yián zibonor mazé arzu tomanna nogoríba, ar zone dase ekkán hás gorér. Yián sinta goríyo, yián monor bútore gólai raikkó, e manúiccúa e position or mazé keéngorí giyé dé. Tuñí zudi cúde dilor mazé yián aníyaré, zemón world duniyair mazé tuáñgor Bill Gates. Tuñí zudi cúde aññí Bill Gates or dóilla óito sai, aññí itar dóilla óito sai, aññí Shahrukh Khan or dhikká tuáñgor óito sai, tuñí nofaribá. Tuñí kissú jiníc follow goró, hondilla follow goríba hoilé, ibá dase íbar childhood life ore keéngorí aré accé dé. Eddúr kéla success ói faijjé, tuñí mind or mazé yián ano. Uggúa manúic mastor boinné, aññí ibár dóil boniyum, tuñí cúde híbar dóil boniyé noóibou, híbar dase kissú jiníc tuáñr kúle far goró. Ibá dase keéngorí lifestyle ore haçaiyaré híddure giyé dé. For example, añár gín só, aññí aziya onor sámne tóiyaré kissú video mazé motivational hotá hoói farir. Aññí etokka mazé keéngorí accíde, aññí te etokka ki añáre bafmaye kulok gorí aní ki yián diyé dé niki noó. Aññí dase boóut dhíla jiníc face gorí ar dase aziya enna mazé aiyaré onoráre kissú hotá share gorí faridde. Tuñí zudi uggúa good student ódde tákile tuñí fottí din iskúlot zo, hínte kissú cíko. Ekón cúde tuñí iskúlor nam ekkán asé, tuñí zudi bare bare duñr ódde tákile tuáñr acá yó dhoóñr, tuáñr acá nan furon óibo né, zibonor mazé yián furon noóibou. Ziyán niki ekkán title loiyaré aññí uggúa video banait farir, onoráre ekkán mesal diyaré, ziyán niki ကျောင်းမှန်မှန်တက် စာမခက်။ Héçe dase yár fisóttu ar ekkán hotá hoilam, ဘာအလုပ်ကိုမှ တစ်ဝက်တစ်ပျက် မလုပ်ပါနဲ့။ Honó ekkán hazoré honó ottór mazé adá adi gorí nogoríyo. Tuñí jiníccán sinta gorí só, ekón zudi aññí adá adi ma zudi hotá hoidde, zudi hotágin bondo gorí dir, tuáñrttu keén laibó? Tuáñr loi gunári óibo, añár loi yó loss óibo. Hétolla bóli honó ekkán hás adá adi nogoríba. Iskúlot zor, fottí din iskúlot zo. Tuñí zudi 1 din zaiyaré 4 din nozo de tákile, yián dase tuáñr bad luck óibo. Keéngorí fonnár mazé mon boibó, tuñí 1 din iskúlot zaiyaré 7 din iskúlot nozo, tuáñr mon keéngorí boibó? Ekkán jiníc matár mazé laikkó na. Ekónor zobanor mazé tuñí dikór ar aññí dikír. Fonná foijjé ítara ki gorér, fonná nofoijjé ítara ki gorér. Uggúa manúic hazot giyé hoilé dase, haz goríyaré dase, thiañ lobolla saá de. Híbe zane haz nogoillé thiañ nodibó de. Ekón tuáñr mind or mazé yián nái niki, tuñí iskúlot zode fonná nofoillé kamiyab noóiba de hénnan. Iskúlor mazé nam tákile cúde tuáñre kamiyab manúic nohóibo. Tuáñrttu asé kamiyabi hínti hásel gorá foribó. Ekón cúde tuñí uggúa enkúle boni ki uggúa student. Héen goillé noóibo, tuñí dase kissú hínti cíka foribó. Tuáñr gín tuñí keéngorí proud gorí faribá, tuñí 1 din iskúlot zaiyaré 7 din iskúlot nozo, tuñí keéngorí hoi faribá, aññí life or mazé e jiníccán goríyum, aññí life or mazé endilla dhoóñr manúic boniyum, tuñí keéngorí hoói faribá? Zodi tuñí zodi eskulot zaiyóre kessú no cíkodde ói tákile. Duniyar máze eén no buzíba de, honíkiyé asanor sáte saksés boni faijjé dé nan. Saksésful maincór fisóttu onorá sinta gorí saiyó, kúbi hoctho gorí bazassé ítara saksésful boinné dé, kúbi duk gorí bazassé saksésful boinné dé. Tuñí cúde asan no buijjó saksésfuloré. Tuáñttu zodi saksésful bointo mone hoódde tákile kúbi meénnot gorá foribó tuáñttu. Tuáñr dase ziyán néki childhood life asé, yíanoré kúbi strong gorá foribó, kúbi mojbut gorá foribó. Háir, mor báiyain ókkol, tuáñra zodi student ói tákile añár kissú hotá follow goríyaré solo. Tuñí oboicco kissú na kissú hásil gorí faribá. Ar mor báiyain ókkol, tuáñr zodi cúñço báiyain de iskul foródde tákile tuáñr báiyor hañsé video share goró, yían tuáñr daitto. Ar zodi tuáñr fuaye zodi fonná foródde tákile tuáñr fuawáre e video wá foóñso. Thaimoré lussán no goijjó, fonnár uzu diyán do, mor báiyain ókkol. Aziya añárár koumor bútore elómdar homi giyé goi dé, étalla dase añáráre káloná mone gorédde duniyaye. Onorá ziín néki ehón uçór, híin dase bes híru boniba añárár community r bútore. Cúde mui yián buzái somodde tuñí dase kissú cíko. Iskulot zo, cúde iskulor nam no diyó, tuñí dase iskulottú kissú hásil goríbollá so. Mor aziyar video óilde cúde fonná foró, fonná foró, ar kissú no. Onorá molla bóli ekká dua goríba, ar dase mui hámica onorálla dua gorím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.